Bèl bonjou tout moun, nou jòdi jédi 20 jwiyé 2023, nou ja près bout épi lèson-la. Kijan kè Bondyé ka vin a sékou an nou? É wi, kijan Bondyé ka vin pòté nou sékou? Zòt vé sav ka nou kay vwè jòdla? Ében, nou kay vwè jòdila, dèpi alè sové pa Bondyé, mé wi, dèpi alè sové pa Bondyé. Éfézyen 2, vèsé 4 é 5, an prèmyé pati-la, anplis dè aprann li pa kè, i rantré an kè. Mé Bondyé ki, an padon, i rich, é pa rapòt a gran lanmou-la ki fè nou vwè jan kè i té enmé nou la, nou ki té mò pou sé fòt-la kè nou té fè la, i fè nou woviv évè Kris-la. Annou priyé Bondyé-lasa. É wi, Papa, dèpi alè ou ka di nou kè nou sové. Ou ka sové nou. Avan sa, èspirityèlman, nou té mò. É pa Jézi, ou résisité nou èspirityèlman dè lanmò-la. Ban nou tibwen plis adan sa, adan lèson-lasa, pa Lèspri a-w, mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Mwen ka mandé zòt wouli Éfézyen 2, vèsé 1 jis vèsé 10 la, mé rété, rété tibwen plis si sa Pòl ka di alafen, adan sé vèsé 8 a 10 la. An fen dè fen, ka i ka soulinyé byen adan pasaj-lasa? É wi, zòt ka sonjé sa pasaj-la té ka di, paskè sé pa gras kè nou sové, é sé fwa-la ki ka pèmèt sa. Sa pa ka vin dè nou, sé don a Bondyé, ében wi. A pa pa rapòt a travay nou pé fè, tout aksyon kè nou pé mennen, sé on don Bondyé ka fè nou. É sa, sé pou pon moun pa bat lèstomak a-y, monchè. Sé Bondyé ki kréyé nou. I kréyé nou an Jézi Kris pou nou fè biten ki bon. Travay pou byen a moun, travay pou byen a limanité. É sé an avans kè Bondyé préparé tousa pou nou, pou kè nou travay an sans-lasa. Adan Éfézyen 2, vèsé 1 a 3, Pòl ka palé dè sé prèv-la ki ka atèsté kè sali a sila ki ka kwè la a Éfèz la, a pa ta yo. É wi, é a pa ta pon moun adan nou, sali-la pa tan nou. Dapré tou sé bon biten-la kè nou pé fè la, oubyen si tou sa nou ka fè sé bon biten, kon yo ka di an fransé, bon kalité. Wi, ou sé on bon kalité moun, yo pé di-w. Menm si yo di-w sa, a pa sa ki ka sové-w. Lè ou vwè i ka koumansé rakontaj a-y, i ka di èspirityèlman, yo mò. Pa tini adan yo pon ti flanm difé lavi, ni ayen pou kè yo di, mwen mérité sa. Éfézyen 2, vèsé 1. Péché-la mèt yo totalman kawo, monchè. Wi, konba pèdi. Yo menm, yo menm a yo pa pran pon lantoupriz, mé Satan li menm ka ralé yo pa bout a né a yo. San palé dè pasyon a yo, sé mépri ki maké. San konté mové entèprétasyon-la kè yo tini dè sé réyalité-la kè yo ka vwè la. An gran fransé, nou ké di yo adan on ilizyon. Éfézyen 2, vèsé 2 é 3 la. Malgré yo, monchè, sitiyasyon-la é byen pi mové kè si yo té jis san lavi é san pon valè èspirityèl. Épi tout limanité-la, yo ka twouvé yo lènmi épi vré Bondyé-la, é yo ka vansé dirèksyon sa ki la pou yo, dirèksyon jou a jijman diven-la. Yo sé pitit a kòlè-la, kon sé lézòt-la osi, Éfézyen 2, vèsé 3. Olyé kè yo twouvé yo anchouké adan sé kalité-la ki adan yo menm, sali a yo, ében, i anchouké adan lanmou a Bondyé-la kè nou pé pa èspliké la. On lanmou ki ka fè kè yo pa mérité lanmou-lasa. Adan on lanmou é pa konpasyon, Bondyé ka aji an favè a yo pa Kris. É wi, pa Jézi Kris. Éfézyen 2, vèsé 4, ka résisité yo dè lanmò èspirityèl-la. Sé paskè Bondyé antré an aksyon kè yo ka fè èkspéryans-la a on chimen ki bèl menm, ki ka suiv la ou vwè kè Jézi li menm pasé. Yo résisité dè sé fenfon a lanmò èspirityèl-la total la, é dè lèsklavaj-lasa ki ka krazé yo, tousa pou twouvé yo chayé adan sé koté sélès-la, é yo ka twouvé yo sisit évè Kris si twòn kòsmik-la. Éfézyen 2, vèsé 5 é 6. Aksyon divin-lasa ki fèt kon zéklè, sé pa on fénomèn ki fèt jous pou on ti moman. Sé on fénomèn ki vré, ki ka rézisté, ki tini on longè ki pa tini lafen. Paskè objèktif a Bondyé, sé dè manifèsté gras-la kè i tini pou nou la, an Jézi Kris, é sa pou tout tan, wi, pou dé tan ki san lafen, Éfézyen 2, vèsé 7. Adan sa kè i ka di la, an final di kont, adan Éfézyen 2, vèsé 1 a 10, adan sé vèsé 8 la pou jis vèsé 10 la, Pòl ka wouvin si téren-la, monchè. I ka ritouné pou vwè, pou asiré kè sa kè i ka di la ka rèsté. Sali a sila ki ka kwè an Bondyé, sé on aksyon divin. A pa pon aksyon a nonm é fanm. Sa pa ka vin dè nou, mé sé on don a Bondyé. Wi, pa ni pon kréyati ki pé di kè, wè, sé mwen ki fè sa. Sé mwen ki mèt sa si pyé. Non, Éfézyen 2, vèsé 8 é 9. Doubout pa gras a Bondyé, nou ki ka kwè, nou sé dé laprèv vivan dè gras-la kè i ka manifèsté pou nou la. Wi, anki dè gras a-y, anki pa gras a-y kè sa pé fèt. Nou sé trézò a-y la, kréyé pa Bondyé an Jézi Kris. Éfézyen 2, vèsé 10. Poukisa, monchè, sa enpòtan dè konprann kè sali an nou ka vini dè Bondyé, é kè i pa anchouké adan sa kè nou pé di kè nou mérité, ouben tout sé fòsé-la kè nou ka fòsé la, tout lapenn-la kè nou ka ban nou? É sé konsa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, é nou ka priyé Papa. Papa, ou di, ou fè nou konprann li, é an ka kwè an sa, dèpi alè ou sové nou. Wi, dèpi alè nou sové pa Bondyé. Pon moun pé pa sové li menm. On sèl biten on moun pé fè pa li menm, sé dè pèd li. I pé pa sové-y. Sé Bondyé ki ka sové. Alòs, sa pé fasil a konprann. Si nou rété olwen a Bondyé, nou ka pèd nou, paskè nou pé pa sové nou. É difèt kè nou pé pa sové nou, nou pé pa fè ayen dòt ki dè pèd nou. Sové pa gras an Jézi Kris, pa an Jan-Pyè, an Pyè, Pòl oubyen nenpòt kilès la, an Jézi Kris. Sé on don a Bondyé. Mèsi anpil, Papa, pou don-lasa kè ou fè nou la. Mwen priyé o non a Gason a-w, sé sa menm.